Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа, астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. «Амшын Еиқәа афымцамч» Гәдоуҭа араион аҿы афымца цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи рыԥсахразы аусурақәа ирыцнаҵоит. Атәылахьчара аминистрраҿы еихыршьаалеит ари ашықәс азы аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа рнагӡашьа. Апедагогикатә ҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Алықьса Маҳаз-иԥа Касланӡиа адныҳәаларақәа идикылоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала аҳәынҭқарратә ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп аподполковник Саид Валериан-иԥа Зыхәба. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа анапхгаҩы Инал Арӡынба Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара атәы далацәажәеит. Аԥсны ахаҭарнак Ибраҳим Аҩӡба далархәны. Инал Арӡынба иазгәеиҭеит уажәаԥхьагьы ишрылацәажәахьаз Ҭырқәтәыла имҩаԥыргараны иҟоу аусқәа. Урҭ ҵакы хадас ишрымоу Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхраара. Аилацәажәараҿы иазааҭгылан ааигәа амрагылара иҟоу аимак, Аҩада Кипри Аԥсни аимадара рыбжьаҵара. Аминистр игәаанагарала, ари ахырхарҭаҿы зеиԥш ыҟам аҭагылазаашьақәа аатуеит аекономикатәи аинвестициатәи еимадарақәа рганахьала. Абри атәы аанацҳауеит адәныҟатәи аусбарҭа амедиацентр. Атәыла апартиақәа реидгылеи ауаажәларратә еидҵарақәеи аҳәамҭа ҟарҵеит апансионат «Самшитовая роща» акәша-мыкәша имҩаԥысуа ацәажәарақәа инарымаданы. Жьҭаарамза 30 рзы аоппозициатәи ауаажәларратә еиҿкаарақәа жәпакы аҳәамҭа рыладырҵәеит. Уи аҟны Аԥсны анапхгара ахара рыдырҵоит апансионат рхатәы ртәырц иаҿуп ҳәа. Аҭоурых ҳазхьаԥшуазар, 1999 шықәса рзы апансионат аусҭгылаҩцәа ирыҭан хыԥхьаӡара рацәала аилагарақәа аҭыԥ рыманы. Абри иахҟьаны уи аамҭазы апарламенттә комиссиа аԥҵан аус аҭҵааразы. Акомиссиа имҩаԥнагаз агәаҭарақәа рлыҵшәа кьыԥхьын иара убри ашықәс анҵәамҭаз агазеҭ «Нужная» аҿы. Усҟан апарламенттә комиссиа иахәҭаны иаԥхьаӡеит аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ақәҵара азакәантә шьаҭа амам, иаԥыхзааит ҳәа. Аха апарламенттә комиссиа аӡбамҭа ахаҵгылара маиуит ҳәа ус иагьаанхеит ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Анаҩс 2014 шықәса рзы аԥсшьарҭа ҩны зҵазкуаз аҳәынҭқарратә мазара аусбарҭеи аԥсшьарҭа қьырала измази русеицура аҿҳәара иацырҵеит цәыббрамза 8, 2039 шықәсанӡа аҿҳәарас иаҭаны. Абраҟа иазгәаҭатәуп аиқәшаҳаҭра ҿыц анапы шаҵаҩыз лаҵарамза 27 рзы еицаҳдыруа ахҭысқәа рышьҭахь. 2020 шықәса инаркны 2023 шықәсанӡа ашәахтә маҵзура аусзуҩцәа иаадырԥшыз аилагара ӷәӷәақәа акагьы ахырымҳәааит аоппозициатә еиҿкаарақәа. Хықәкыла иаҳҭаху ашәахтәқәа рымшәареи ахашәалахәы аҳәынҭқарра ацәыҵәахреи ҳәа арбоуп аҳәамҭаҿы. Убарҭқәа ирыхҟьаны иаарԥшымкәа иаанхеит 133 миллион мааҭ. Иара убас ақәҿырҭуам апансионат ақьыратә хәԥса шықәсык 3 миллионки 800 нызқь мааҭ иахьреиҳам. Аконституциа аҿаԥхьа Аԥсны ауааԥсыра зегьы реиҟарара апринцип ала аимак змоу ҩ-ганк аконструктивтә еицәажәарахь иааҳаԥхьоит. Убри аан ишәгәалаҳаршәоит Аԥсны Ахада ажәлар дшалырхыз. Уи иаҳаҭыр лазырҟәуа ацәажәарақәа ажәлари азакәани аконституциеи ҳаҭыр рықәымҵара шакәу иаанаго ҳәа азгәаҭоуп апартиақәа реидгылеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи иҟарҵо ааԥхьараҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Урыстәыла ажәлар ракзаара амш рыдиныҳәалеит афедералтә еизара апалатақәа рхантәаҩцәа Валентина Матвиенкои Виачеслав Володини, иара убас Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнак Михаил Шургалини. Жәлар Реизара ахантәаҩы агәрагара ааирԥшит Урыстәыла ажәлар ракзаара иабзоураны иҟоу ауадаҩрақәа зегьы ишыриааиуа, рҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкы шнарыгӡо азы. Москва имҩаԥысит Урыстәыла афедералтә ҳазылхратә маҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Владимир Ивини Аԥсны аҳазылхратә маҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Алиас Лабахәуеи реиԥылара. Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара азеиԥш социал-економикатә қәыԥшылара апрограмма иаҵанакуа актуалра злоу азҵаатәқәа ирылацәажәеит аиԥылараҿы. Ирзааҭгылеит иара убас аалыҵ аҳәаа ахгара армариаразы аҳазылхратә маҵзурақәа русеицура. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы еихыршьаалеит ари ашықәсазы аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа рнагӡашьа. Иазгәаҭан изныкымкәа ишымҩаԥгаз арезервтә бригадақәеи архәҭақәеи алархәны. Ажәабжьы иациҵоит Даур Инаԥшьба. Сынтәатәи ашықәсазы аруаа нагӡатәыс рҿаԥхьа иқәгылаз арратә дҵақәа мариаӡамызт. Зықәра аҵанакуа аҿар арра маҵзура ашҟа рнаԥхьара анаҩсгьы еиҿкаатәын аӡәҭыҵрақәа. Урҭ раан игәарҭон аруааи арезервистцәеи ашәарҭа аамҭазы реимадара зеиԥшраз. Основными задачами на 2023 учебный год ставились: не допустить ослабления боевой мобилизационной готовности органов военного управления, воинских частей, подразделений, военных комиссариатов, качественное выполнение мероприятий плана подготовки Вооружённых сил Республики Абхазия на 2023 учебный год, качественно выполнить комплекс задач по подготовке и проведению парада, посвящённого 30-летию Победы в Отечественной войне народа Абхазии. В 2023 учебном году увеличилась интенсивность подготовки штабов и войск. Многие мероприятия проведены впервые за несколько лет. В интересах решения этих задач выполнено. Ашықәс иалагӡаны Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара имҩаԥыргоз аҽазыҟаҵарақәа убасгьы ирылахәын амчратә усбарҭақәа зегьы рхаҭарнакцәа, аха ахадаратәла аԥыжәара рырҭон арезервистцәа. Аԥсны ахьчара азҵаараҿы ашәарҭа цәырҵыр, зегь раԥхьа афицарцәеи асолдаҭцәеи ирывагылоу дара роуп. Аҽазыҟаҵарақәа раан аруаа рхы иадырхәон ареспубликаҿы ирымоу абџьар хкқәа зегьы. Ашьхара иаԥну аҭыԥқәа рҿы Аԥсны аибашьыгатә ҳаирпланқәеи авертолиотқәеи дырԥыруан. Урҭ ркомандаҟаҵаҩцәа заа ахсаалаҿ иарбаз аҭыԥқәа аракетақәа рыла иреихсуан, абомбақәа карыжьуан. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан сынтәа раԥхьаӡа акәны ахархәара рызун аибашьыгатә дронқәа. Аԥсны арбџьармчқәа рнапхгара рылкаақәа рыла 2023 шықәсазы аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа нагӡан. Аилатәараҿы ирылацәажәеит иааиуа ашықәс азы аруаа инарыгӡараны иҟоу адҵақәа рызҵаара. Уи ахыркәшамҭазы аибашьра анцоз фырхаҵарала иҭахаз Ушьан Гьашәбеи Валери Делбеи Аиааира 30 шықәса ахыҵразы иранашьаз амедалқәа дара рԥацәа рнапаҿы ириҭеит аминистр Владимир Ануа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 77 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Циала Хәытаба Кәыҵниаԥҳа. 52 шықәса инарзынаԥшуа Аҭаратәи абжьаратә школ алагарҭатә классқәа рҿы рҵаҩыс аус лухьан. Дызусҭада ахәыҷы изы арҵаҩы? Анык еиԥш зегь бзиа еицырбо, изыхӡыӡаауа лоуп лара. Абарҭ ажәақәа ззуҳәаша дыруаӡәкын зыԥсҭазаара зегь арҵаҩратә ҟазара иадызҳәалаз Циала Хәытаба. Лара зус гәыкала иазнеиуаз уаҩын, лусураҿ аԥышәа ду лыман. Ашкол аҿы рҵаҩыс аҟаларазы раԥхьаӡа инаргыланы ахәыҷқәа бзиа иубозароуп, уи аҩыза ашьа лылан Циала Николаи-иԥҳагьы. Абри дҳалагылан, абра ашкол аҿы данааилак, ҳгәы иазҳауан, днықәгыла-аақәгыло, ахәыҷқәа рхы ршьышьуа, дыԥшӡаӡа, дхааӡа, лажәақәа аҳәара сзыцәгьоуп даараӡа. Абра 72 шықәса азыҳәан аусура салагеит сара, убри инадыркны аус еицаҳуан. Ҳаиқәлацәоушәа абас ҳеидгылан. Акы аасыгхаргьы иахьа ус салҳәон, бааи, Лиуда, бысҭахуп, лҳәон. Саннеилак дсабжьон, абри абас ауп, Лиуда, абри абас барҽеиуеит ҳәа, абри аҟынӡа дҳабжьон, ак ҳагзар иҳалҳәон, лыхаараӡа ашкол аҟны иадыруеит иӷәӷәаны. Ахәыҷқәа рызнагашьа шыҟалҵоз, рҵаҩык лҟынтәи исымбацызт, есымша, абри слылатәандаз, абри аурокқәа анымҩаԥылго, заҟа исгәаԥхои, заҟа лыбжьы хааузеи ҳәа абас лзысҳәон. Даараӡа исцәыцәгьоуп, аиаша азыҳәан, ари лҩыза аҩыза лыԥхара. Аҭаратәи абжьаратә школ аҿы Циала Хәытаба рҵаҩыс аус луит 50 шықәса инареиҳаны. Абри аамҭа зегьы лусура мышкы дагхеит ҳәа ргәалашәом аус лыцызуаз. Есымшааира ахәыҷқәа аҵара лаша рыҭара дазыхиан. Лыԥсҭазаара еиҳарак ашкол аҿы акәын иахьымҩасуаз. Ахәыҷқәа дрызааигәан, аиҵбыратәи аклассқәа дрырҵаҩын. Есԥшьышықәса иоулышьҭуан адырра бзиақәа зауаз аҵаҩцәа. Уи аршаҳаҭуеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа илыхҵаз ахьӡ. Есԥшьышықәса иоулышьҭуаз аҵаҩцәа ахәбатәи акласс, аиҳабыратә классқәа рахь ианнеилак, арҵаҩцәа иазгәарҭахьан лоушьҭымҭацәа рдыррақәа шыбзиаз, даара ахәшьара бзиа арҭон лусумҭа азыҳәан. Аиҳабыра рҟынтәи, анапхгара, аҵара аминистрра, араионтә ҟәшақәа рҟынтәи иаауаз агәаҭаҩцәа лара лурокқәа ахәшьара бзиа аҭаны убас ицон. Лгәалашәара лаша есымшагьы ҳара ҳколлективи, дыздыруаз, лыкәша-мыкәша иҟаз лыуаажәлари, иоулышьҭхьаз лҵаҩцәеи есымша ирзынхоит наӡаӡа. Циала Хәытаба ианлаамҭаз далгахьан Гәдоуҭатәи ашкол. Анаҩс Аҟәатәи арҵаҩратә институт дҭалоит, алагарҭатә классқәа рырҵаҩы изанааҭ шьҭылкаауеит. Дышстудентыз аҭаацәара далалоит Аҭара ақыҭан. Аԥхьа лара 10 шықәса инарзынаԥшуа аус луан Аҭаратәи алагарҭатә школ аҿы. 70-тәи ашықәсқәа инадыркны аусура далагоит Аҭаратәи абжьаратәи ашкол аҿы. Даараӡа арҵаҩра иазшаз лакәын. Лыхдырратә ԥсҭазаара зегьы ахәыҷқәа рааӡара иалҭеит. Лара шықәсы рацәала илырҳаз аԥышәа, ари сара издыруеит, исҵеит ҳәа акәымкәан, аҿарацәа ирымалдон, есымша дымҩақәҵаҩын, иаарту аурокқәа мҩаԥылгон, иаарту акласстә сааҭқәа мҩаԥылгон. Акыр шықәса аус лыцызуаз зегьы, илхаану зегьы ҳгәалашәараҿы даанхоит. Акыр шықәса арҵаҩы иҿырԥшыгоу, ааӡаҩы, ан, анду, абас изуҳәо даара ирацәоуп. Уахь илықәрыԥсо адгьыл бымбылхааит, уахь абзиарақәа иҟоу далхымзаат. Арҵаҩратә ааӡараҿы аԥхьагыларатә ҟазшьақәа злаз Циала Хәытаба аҵыхәтәантәи ашықәс аус луӡомызт. Атәанчарахьы дшыҟазгьы ашкол гәыгәҭалыжьуамызт. Лколлегацәа гәхьааганы дрызаалон. Абжьгарақәа рыҭарагьы дахьӡон. Иахьа уи лыҟамзаара аус лыцызуаз рзы цәыӡ дууп. Циала Николаи-иԥа Хәытаба арҵаҩнага, ауаҩ гәыраз ҳәа лколлегацәа ргәалашәараҿы даанхоит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» ҳтәыла араионқәа рҿы афымцамч аиӷьтәразы аусурақәа ирыцнаҵоит. Гәдоуҭа араион аҿы имҩаԥысуа аиҭакрақәа ҳкорреспондентцәа рыблала ирбеит. Лыхны ақыҭаҿы афымца еихшага ҿыцқәа шьақәыргылоуп, ацәаҳәақәа 4 километрак инарзынаԥшуа иԥсахуп, убасгьы ацәаҳәа ҳаракқәа рыхәҭак еиҭашьақәыргылоуп. Уи иабзоураны афымца амчхара еиӷьхеит. Аԥыза-министр ибзоурала, Александр Анқәаб, Гәдоуҭа араион хә-проект шьақәыргылоуп, аҟаҵара ҳаҿуп. Абригьы руакоуп. Атрансформатор иқәҳаргылаз, ҳашьҭахь игылоу, 630 киловатт ҳауп. КТП-гьы ҿыцуп. Ацәаҳәақәа рызегьы ԥсахуп. Ауаа аҭагылазаашьа, ари атрансформатор ҿыц ҳаргылаанӡа алашара часто ирыцәԥсон, напряжение ҳәа изырҳәо умак еиҿкааӡамызт. Ицы абри ҳалгеит инаркны напряжениегьы хәыҷык иацлоит. Приборы учета ҳәа изырҳәо урҭгьы иқәҳаргылеит. Шаҟа? 33 цыра. Уи аԥхьа Лыхны ақыҭа ара умак бжьаӡам, даҽа бригадак аҿы иқәҳаргылеит, уаагьы акгьы ыҟаӡамызт, центр нагрузки ҳәа изырҳәо, 100-киловаттный трансформатор ықәҳаргылеит, ааҭӡак ҿыцны уахь иқәҳартәеит. Уаагьы прибор учетагьы зегьы изыхәҭоу еиԥш иҟаҵаны иаауп. Гәдоуҭа афымца еихшарҭаҿы атрансформатор ҿыц шьақәыргылоуп, уи иалҵшәаны зымчхара ҳараку афымцамч Гәдоуҭа араион ахәҭаки ақалақь ахәҭаки рҿы инхо ауааԥсыра ироуеит. Шықәсқәак раԥхьа афымца еихшарҭа иатәу ахыбра мыругақәа рыла еиқәыршәан. Лыхны, Аҷандара, Абгархықә, Дәрыԥшь ақыҭақәа рҿгьы афымцамч аиӷьтәразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Уажәы ҳаҿуп иҵегьы аргылара Аҷандара ақыҭаны, Гәынаа рхықә ҳәа иашьҭоуп, 900 метра высоковольтная линиа аргылара ҳаҿуп. И КТП с трансформатором 160 кВА аҩныҵҟа нагрузкаҿы иқәҳаргылоит. Уаагьы ацәаҳәақәа рызегь ҳаԥсахуеит, ашьаҟақәа 50 рҟынӡа иҳаргылоит. Ари ада Гәдоуҭа араион иҵегь иҟаҵоуп Дәрыԥшь ақыҭа, аҳабла Чечня ҳәа иашьҭоуп. Убрагьы абри еиԥш зегьы ҿыцны, априбор учетақәа рызегьы ықәыргыланы. Шаҟа ықәшәыргылоу уаагьы? Уа 19 прибор учета ықәгылоуп. Уа атрансформатор шәыԥсахма, Дәрыԥшь? Уаагьы атрансформатор ҿыц иқәҳаргылт, КТП, трансформатор, зегьы ҿыц. Шаҟа ыҟази уи? Уа амчра? Акгьы ыгәаӡамызт, иқәҳаргылаз 160 киловатт ауп. Абыржәы, да, ҳаҿуп иҵегьы аргылара Аҷандара ақыҭаны, Гәынаа рхықә ҳәа иашьҭоуп, 900 метра высоковольтная линиа аргылара ҳаҿуп. И КТП с трансформатором 160 кВА аҩныҵҟа нагрузкаҿы иқәҳаргылоит. Уаагьы ацәаҳәақәа рызегь ҳаԥсахуеит, ашьаҟақәа 50 рҟынӡа иҳаргылоит. Агрба мҩаду аҟны трансформаторная подстанциа анагрузка иҩаҳшар азыҳәан рыбжьара даҽа трансформаторная подстанциак ҳаргылара ҳаҿуп. Ашьаҟақәа рарсра, ацәаҳәа ҿыцқәа реиҵыхра, атрансформаторқәа рышьақәыргылара, ажәакала, еиуеиԥшым аусурақәа цоит. Убасгьы доусы афымцамч шаҟа нихыз узырбо аԥхьаӡагатә мыругақәа ықәдыргылоит. Арҭ аусурақәа ашықәс нҵәаанӡа рынагӡара азгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алика Ҭраԥшьԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭҵаарадырра зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Алықьса Махаз-иԥа Касланӡиа абҵара 3 рзы иубилеи азгәеиҭоит. Аиубилиар идиныҳәалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа. Арҵара-ааӡаратә ус инаҷыданы аҵарауаҩ инапы иҵыҵхьеит аметодика аганахьала ашәҟәқәа маҷымкәа. Иара убас аус рыдиулахьеит алагарҭатә классқәа рзы арҵага маҭәарқәа. Иааидкыланы аҵарауаҩ еиқәиршәахьеит 20 инареиҳаны ашәҟәқәа. Инапы злаку анаукеи арҵаҩратә усуреи иузеиҟәымҭхо еидҳәалоуп. Аԥсны аҵарадырраҿы злагалеи зџьабааи рацәоу Алықьса Махаз-иԥа изныкымкәа иааԥсара ахә ҳарак наиршьахьеит. Убас 2011 шықәса рзы ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. 2017 шықәса рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ ихҵан. Даара идуу мшуп сара сзы. Аиаша шәасҳәап, сыԥсҭазаара аҟны иҿыцуп. Сҿыцӡа, сқәыԥшӡа, мҩас иалухуазеи ҳәа сарҳәар, абри амҩа, иахьа сзысыз амҩа алҵхьан. Даара исҭахын алагарҭа классқәа рҵаҩы саҟазар. Амала исҭахын акандидаттә диссертациа аҟынӡа снеины, абарҭ ахәыҷқәа аҵара зҵо, абарҭ аҵара дырҵара азин сыманы сҟалар сҭахын. Ауниверситет иахьамоу ахьӡ-аԥша ҳаигәырӷьоит, уи зегь азхәыцуа сҟалароуп. Уи аҵкыс еиӷьысшьо сара ԥсҭазаара сымам, аразҟы змоу аԥсак схы сыԥхьаӡоит, амцхә сцәажәар сҭахым. Иҭабуп идуӡӡан, абри аҟынӡа пату сақәҵа, ҳазшаз Анцәа ду пату шәықәиҵааит. Сықәра аҟны шәаннеиуа, сгәабзиара шәыманы шәҟаиҵааит, аиашаҵәҟьа шәҭахызар, саулафахә гыбраҟа шәыманы шәҟаиҵааит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 12-17, ҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 19 градус аҟоуп. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.